Je' wili loq'laj was taq nichaaq', qas qachaaq' chi qunchelaal wilkooj aha' pan ju'jun chi ye'aab' i tinamit. Hoj aj Poqomchi', kiib' ixib' i na'ojb'al i qab'iis, qakapeew, nqaaj qach'aqam, nqaaj qaq'orom, nqaaj qaye'em chi qawach chi qib'il qiib'. Chipaam i loq'laj kamanik nqab'ehsaj wili pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab' reh i qatinamiit hoj aj Poqomchi'. Re' i ruwii' nqaaj wii' q'orik, on re' i k'uhtajinik nqaaj awuuk' taq loq'laj was taq nichaaq', tutb'ees ajaawb'ees, re' ruwii' rub'ehel ruloq'il re' i tikoj ixiim, raaj riq'orom re' iwik. Wilik nqaq'or tikoj ixiim, wilik nqaq'or re' loq'laj iwik. Re're' nqaaj qaq'orom chipaam i qak'utaaj, chipaam i kiib' ixib' i ha' wilik i na'ojb'al nqaaj qab'anam chiwach i junk'aam yu'naak, ru'um aj re' je' re' was taq nichaaq'. Re' rutikariik i ixiim, on re' iwik nb'anarik chipaam i ju'jun chi ab'ixb'al wilik jenaj rib'ehel, on wilik k'ih leeh wach rib'ehel, riloq'il rajaawriik ru'um noq re' loq'laj ixiim re're' i peet wilik, re're' xtik'amal b'eeh chi reh i winaq i ixoq i hoj ayu' aj Maya, ru'um chi re're' nqak'ux, re're' i qawa' i qahaa' re' loq'laj ixiim, re' wi'k ha'. Ru'um aj re', nik' wach noq ntikarik, on chi ih nik' wach je' rikamanjiik nb'anarik. Re' taqe qamaam qati't, re' taqe qatuut qajaaw, re' taqe xikananik cho reh i kamanik wili, nkitik i wili, nkitik ixiim chipaam taqe yuuq' k'ixkaab', peet nyejb'aa' i ye'aab', nq'orarik reh nb'anarik i ab'ixik, raaj riq'orom nkiyejb'aa' i ye'aab'. Najtir chaloq q'iij nb'an i k'at, nk'atarik wach i ch'ahn, nk'atarik wach i ha' wilik i ye'aab' naritikariik wii' i ixiim, ru'um noq nimaq raj raxchee' on k'ichee' nqaq'or reh, nimaq piim, raaj q'orom nk'atarik wach. Eh noq korjenaq chik i ye'aab' wili, raaj riq'orom re' taqe qas qachaaq' re' ehchem reh i naritik wiik reh i ixiim wili, re' aj iwaal nakik'uliik chi rib'anariik i tik ruuk' jenaj patineel reh jenaj tutb'ees ajaab'ees. Nb'anarik i tik, nye'arik riloq'il i yuuq' k'ixkaab', ntioxjik chiwach i yuuq' k'ixkaab'. Chipaam i qayuq'ul i hoj tinamit ayu' aweht'alim taq i hat was taq nichaaq' wilik ju'jun i ye'aab' nq'orarik reh pan kaxlan q'orik lugares sagrados, raaj q'orom loq'laj ye'aab' taqe. Aha' nb'an wii' i mayijinik, re' taqe qamaam qak'een, qatuut qajaaw ki'ooj ar chipaam i ye'aab' re're' reh chi nki'an i tioxinik chiwach i yuuq' i k'ixkaab'. Chi reet noq nkitioxej, re' nkaaj chi riij kikamaj chi ma'xta narik'ulum noq naripoq'iik chaloq ab'iix, re' iwan nenk'ihik, nenwachinik eh nariwih'iik kiwa' kihaa', raaj riq'orom nakimolom i ixiim, nakimolom i jal, nakimolom chu'nchel i tik nb'anarik. Re're' rikamaj noq nkitioxej chiwach taqe i loq'laj yuuq' k'ixkaab' taqe najtir q'iij saqum qamaam qak'een xki'an i na'ojb'al wili. Eh re' tik, re' iwik nb'anarik pan komonil, chi tzuhb'aal, chi k'ihaal taqe ki'ooj taqe ajaab'ees. Eh re' taqe tuutb'ees kikahnik wo' chipaam i paat kuuk' i patineel chi riyejb'aljiik i k'uxunb'al maj ar nkiket kiib' nariwih'iik i loq'laj suq atoob' re' wi'k ha', raaj q'orom re' taqe jaaw ki'ooj chi iwik. Eh re' taqe tuutb'ees kikahnik pan paat chi rikortesjiik, chi riyejb'aljiik i k'uxunb'al. Re' wili jenaj holohik laj kamanik nk'utunik je' jenaj nimq'iij, je' jenaj suqkiil k'uxliis. Re' wili pan komonil, pan k'ihaal nb'anarik.